Oke, teman-teman, beta ulang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam, teman-teman. Sebut semuanya, pagi, siang, sore, malam. Ngikut yang dong, kamu ngikut ya. Sekali lagi, teman-teman, perkenalkan, beta nama Aldi Fahrezi dan beta yang akan menjadi MC pada hari ini. Katong akan ada di acara Open Mic TVRI Maluku. Sebelumnya, sini beta pengen tahu, kamong pernah nonton Open Mic TVRI Maluku, seng? Seng pernah, ya? Memang kayaknya yang nonton TVRI itu katong pung om-om di Piru saja kayaknya, ya. Ya, mahasiswa seng ada yang nonton TVRI Maluku, seng ada. Dan beta mau tanya juga, kamong tuh kenal beta, seng? Seng ada yang kenal, ya? Ya Allah. Cuman beta pengen kasih tahu, beta tuh sudah stand up dari tahun 2017. Dan beta itu tuh sudah muncul di TVRI paling banyak. Beta tuh, seng usah tepuk tangan. Kayak memang seng bisa dibanggain memang kayaknya deh. Beta tuh muncul TVRI paling banyak. Beta tuh bahkan punya host, punya acara podcast di TVRI. Beta di Open Mic TVRI itu sudah hampir lima kali gitu. Dan beta paling sering dan beta seng terkenal-terkenal amat gitu aja. Beta bahkan sama kepala stasiun TVRI tadi tuh, beta lebih sering muncul daripada antua begitu. Beta tuh pengen terkenal juga, pengen rasain terkenal begitu. Kayak misalnya stand up begini, banyak yang story. Beta repost-repost begitu kan, kayak apa, kayak Insta story Awkarin, kamong tau seng? Yang titik-titik-titik gitu. Beta pengen gitu. Tapi tiap beta stand up begini, yang story tuh paling akun komunitas Stand Up Indo Ambon. Itu pun beta adminnya. Beta foto sendiri, beta post sendiri, beta repost sendiri lai. Semua beta sendiri gitu. Dan beta tuh senang tuh tampil sekarang di Ambon ya, karena beta lihat muka di sini kayak cerah-cerah gitu kan. Apalagi kakak yang pakai topi biru ini. Dari tadi bahkan waktu beta seng stand up, dia tuh su ketawa-ketawa gitu. Se apa, ada apa, baru habis diterima cinta ya gitu, saking bahagianya ya? Sorry, kakak namanya siapa? Imei. La Imei. Nah, sudah, kita sudah tahu ya dia orang mana? Ya, orang Buton. Ya, seng papa. Katong harus bangga jadi orang Buton. Beta juga orang Buton soalnya. Beta tuh senang tampil di Ambon sekarang karena cerah-cerah. Tuh cuaca di Ambon juga sekarang cerah begitu kan. Karena ada masanya beberapa bulan kemarin tuh katong di Ambon tuh kayak suram gitu. Tiap hari hujan. Kamu rasa kayak tiap hari hujan gitu, beta rasa kayak Ambon ini su jadi Amegakure, kamu rasa. Nagato pung kampung, kamu rasa. Makanya beta curiga Akatsuki itu kayaknya bukan dari Amegakure, Akatsuki itu asalnya dari Kabun Cengkeh, beta curiga. Konan tuh kayaknya ini caca-caca yang jual nasi kuning di perempatan gitu e. Beta curiga gitu, Ambon paling suram e. Dan ini maksudnya di Ambon tuh kalau hujan tuh paling seng enak gitu e. Karena hujan di Ambon tuh sifatnya suka ini, lokalan, kamu nggak? Misalnya kadang di Poka hujan, di kota seng hujan. Bahkan saking lokalannya di Ambon sudah bukan lokalan, di RT itu saja hujan tuh kayaknya. Di tempat lain seng hujan, kamu rasa itu to? Nah, makanya itu katong sering tuh kayak bawa motor misalnya dari kota hujan nih, dari kota hujan katong su pake mantel gitu to. Tong su pake mantel jalan, pake mantel lengkap-lengkap, sampe Poka cerah. Ngoni rasa itu sering seng? Terus di motor tuh karna saya su pake mantel, terus mantel jua mantel yang sekali pake, yang baju hijau, celana pink, apa. Sering toh? Terus di motor karna se sendiri saja yang dari kota, se sendiri saja yang pake mantel di tengah orang dan se aneh sendiri begitu e di tengah jalan di depan kampus gitu. Itu rasanya kayak beda sendiri di tengah jalan, itu rasanya kayak ini. Kayak kamong pernah seng kayak waktu sekolah, kamong kira hari Rabu, kamong semua su pake baju cele, padahal semua yang lain pake baju putih? Perasaan itu kayak gitu tuh, beda sendiri, aneh sendiri gitu. Terus kan tadi dari TVRI juga sudah bicara tentang AI kan, artificial intelligence. Di sini siapa yang suka pakai ChatGPT? Buat curhat. Sering toh? Dan memang sekarang tuh orang-orang kayaknya anak muda tuh lebih banyak curhat di AI, teman-teman, di ChatGPT. Bahkan data tuh beta habis baca di berita, 80 persen anak muda di Australia itu dong lebih sering curhat ke ChatGPT ketimbang ke psikolog. Dong lebih sering suka menceritakan masalahnya ke ChatGPT ketimbang ke teman sendiri bahkan gitu ya. Dan memang kayaknya memang lebih enak untuk curhat ke ChatGPT daripada teman gitu. Iya toh? Karena kalau katong curhat ke ChatGPT, dia itu memvalidasi katong perasaan gitu. Toh, betul toh? Beda kalau katong curhat sama teman begitu. Katong kayak baru curhat, "Wis, kemarin tuh beta habis dapa kas putus dari beta cewe." Langsung pasti teman-teman, katong teman langsung akan jawab, "Se to masih mending." Terus nantinya malah dia yang curhat. Katong kayak baru curhat masalah pacar, dia su curhat dia bapa, nene, kake, ponakan, semua dia su cerita gitu e. Katong seng cerita apa-apa jadinya. Seng enak begitu. ChatGPT kan seng akan kayak gitu toh. Katong seng mungkin tuh kayak chat di prompt gitu kan, "Beta baru habis dapa kas putus dari beta cewe." Terus ChatGPT-nya balas, "Se to masih mending," gitu. Seng mungkin gitu. Terus apa juga, ChatGPT itu kalau katong curhat, dia seng akan begitu. Kayak cerita ke ChatGPT-ChatGPT yang lain katong curhatan, seng akan begitu. Terus AI juga tuh yang paling sering katong pakai tuh, bahkan jadi tren di TikTok ini. Kamong pernah lihat seng di TikTok, orang bikin AI, dia foto sama artis? Toh? Kamu sering lihat itu toh? Beta sering tuh. Salah satu artis yang sering dipakai beta lihat itu ini. Kamong tahu Bernadya? Iya toh. Beta paling ngefans Bernadya, teman-teman. Belum ada satu bulan, kuyakin masih ada sisa utangmu 13.000. Suka sekali Bernadya. Dan ada gitu orang-orang Ambon lai, dia bikin AI foto sama Bernadya gitu. Maksud beta, Bernadya kan cewek cantik ya. Kayak menurut beta dia harusnya foto tuh sama cowok-cowok yang keren-keren juga. Kayak Adrian Khalif, Nicholas Saputra, apa, Chicco Jerikho, itu keren gitu. Lah ini ada laki-laki pake topi, celana Bomboogie gitu. Kayak dia seng pantas sama Bernadya gitu e. Ketimbang Bernadya, dia pantasnya foto sama ini, Ucan gitu. Lebih pantas sama itu tuh. Jangan sama Bernadya ya. Kayaknya seng usah berlama-lama ya, beta akan langsung masuk ke komika pertama. Komika pertama ini beta teman dan dia itu baru lulus SMA tapi dia sudah kerja. Dan banyak orang underestimate dia tuh karena dia kelihatannya kayak masih anak kecil gitu. Langsung saja beri tepuk tangan untuk yang meriah, Noval Hanafi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, beta nama Noval. Selamat siang, followersnya Ucan dan Geral. Ya. Jalan-jalan ka Hutumuri, lia Ucan inja duri. Tepuk tangan buat TVRI dulu. Ya. Jang lupa menabung di Bank BRI. Itu dia pung terakhir pantun, teman-teman. Ya, teman-teman dong di sini rata-rata mahasiswa ya? Ada mahasiswa baru di sini? Ada ya, mahasiswa baru ya? Ya, beta pesan par dong skali, dong kuliah bae-bae kasiang. Karna beta tu seng kuliah. Iya, beta seng kuliah. Beta tu cuman bisa baku lia dia sanang deng orang laeng. Belum ada satu bulan. Karna beta seng kuliah, beta tu seng suka mahasiswa. Iya. Yang beta suka tu mahasiswa pung ade parampuang. Iya to, masa katong homo bagitu to? Seng mungkin. Tapi teman-teman, betul yang tadi MC bilang ya, beta itu sudah umur 20 tahun, beta tu su karja, tapi beta tu masih sering diperlakukan kayak anak kacil deng beta orang tua. Seng enak, tamang-tamang dong. Ana-ana laeng yang seumuran deng beta, dong bisa kaluar bajalang deng dong cewe, pi makang di MCM, walaupun akhirnya itu TTM. Ya. Sedangkan beta, beta cuman bisa bajalang deng beta mama, pi balanja di MCM. Dong ni enak, kalo cewenya itu minta bali es krim, langsung dibelikan, ujung-ujungnya itu romantis bagitu to. Beta, beta yang minta beta mama bali es krim, beta mama bilang beta najis. Iya. Su basar lai makang es krim lai. Tapi beta mama tu sering larang beta, apalagi par kaluar malam. Par kaluar malam itu beta mama tu sering larang, beta mama kasi izin kaluar malam tu cuman par dua hal, sholat maghrib deng sholat isya. Makanya dong lia beta skarang di sini, tadi beta itu izin sholat maghrib. Dan antua percaya sholat maghrib sore-sore, teman-teman. Iya. Tapi antua itu larang beta tu bukan karna tanpa alasan. Antua khawatir tu beta karna beta tako dapa begal begitu to. Ya, pas kamaring beta mo kaluar malam, antua tahang beta, "Noval, se jang kaluar. Mama tadi ada lia orang dapa begal di JMP malam-malam." Semenjak hari itu beta seng kaluar malam-malam lai. Beta begal siang-siang. Ya. Alhamdulillah dapa helm satu to. Mungkin beta mama tu anggap beta anak kacil, beta keluarga anggap beta anak kacil karna beta pung penampilan, beta masih pake kacamata gitu. Beta itu karna pake kacamata, bahkan keluarga itu, beta keluarga kira beta orang yang pintar teknologi, orang yang paham teknologi, serius. Kamaring beta tanta minta tolong beta daftar antua akun TikTok. Iya. "Noval, daftar tanta akun TikTok dolo." "Wih, tanta sadap e. Tanta tau maeng TikTok lai?" "Tau lah. Barang tanta daftar seng bisa bagimana?" "Dan tanta daftar di mana?" "Tanta daftar di kantor desa." "Oh, salah, tanta. Harus tanta daftar ka Dukcapil." Tapi ngomong-ngomong soal teknologi, katong hari ini bahas tentang teknologi AI, teman-teman. AI itu beta banget. Sumpah, pas skali itu beta itu AI, teman-teman. Noval, N-O-V-A-L, A-nya itu AI, teman-teman. Iya. Beta tu sering pake aplikasi AI. Mungkin teman-teman tahu di sini aplikasi-aplikasi AI kayak apa. Beta tu sering pake Chat Meta, tahu? ChatGPT. Tapi yang beta suka itu chat lalu katong ketemuan. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Ya. Mantap. Mantap e? Mantap e? Ya. Beta tuh suka pake AI karna apa? Karna AI itu bisa katong suru-suru. Dia itu bisa jadi katong pung alat bantu lah di katong kehidupan. Bahkan kamarin beta bikin beta tugas skolah, beta minta tolong AI. Bukan karna beta pintar teknologi, tapi karna memang beta punya penyakit. Nama penyakitnya itu pambodo. Iya. Dan terakhir ya, karna AI itu bisa katong tanya apa saja, beta kamarin minta saran di AI. Beta minta tolong di ChatGPT, kasi tips supaya kelihatan ganteng di mata perempuan. Muncul hasilnya, muncul jawabannya. Tapi pas beta lakukan, beta praktik itu selalu gagal. Karna beta lupa satu kata. Tips menjadi keren di mata perempuan Ambon. Karna perempuan Ambon itu spesial, teman-teman. Iya. Beta langsung tambahkan, "ChatGPT, berikan saya tips menjadi keren di mata perempuan Ambon." Muncul jawabannya. Salah satu syaratnya itu harus berseragam ASN. Yang kedua itu bapak minimal tentara itu. Yang ketiga minimal, apa, posisi tinggi begitu. Maksudnya beta kan mau PDKT, bukan P3K begitu. Iya. Tapi akhirnya beta ikutin saran dari AI, beta akhirnya ikut dan alhamdulillah ya, sekarang beta sudah punya pacar. Ya. Di Roblox, teman-teman. Oke, mungkin sekian dari beta. Terima kasih. Cek, cek.